Гуляева Нина Цырендашиевна, 60 наһатай. Захааминай аймагай Үлэгшэн нютагай ТОС «Калинин». «Геройн эхэ». Чимит Цыдендамбаев. Удаан хүлеэгдэһэн бэшэгынь уйдхартай мэдээсэл асараа һэн, Эхэ ороноо хамгаалжа, хүбүүнтнай алагдаба гэжэ байгаа һэн. Үдэр бүри хүлеэгдэһэн, үглөө бүри дурдуулһан, эмгэн буурал эхын эгээл ганса хүбүүн һэн. Алагдашоо гэжэ бэшэгдэһэн аюулта хүндэ үгэдэ эхын зүрхэн яабашье этигэжэ шадахагүй байгаа һэн. Хүгшэн эхын хасар дээгүүр хүндэ нёлбоһод мухарижа, уруугаа хаража, хүдэлэнгүй, удаан шэмээгүй һуугаа һэн. Хэдышье олон жэл болоод даа, хэлэндэ ороходоо хүбүүнэйнгээ эгээ түрүүн элихэнээр «эжы» гэһыень һанана ха. Хасан нуурай байлдаанда хамагһаа түрүүн ябаһандаа олон нүхэдтөө магтуулхадань, омогорхон һууһанаа һанана ха. Буурал эхэдээ хүбүүмни бусажа огто ерэхэгүйл, түрэһэн эхэеэ баясуулжа, түрэл үгэеэ хэлэхэгүйл. Дайн сэрэгэй дүүрэхэдэ, дайда дэлхэймнай сэсэглэхэл, үнэн нүхэдөөрөө хүбүүмни үргэн талада гарахагүйл. Шэниисэ таряагаа хуряажа, сэдьхэлээ баясажа ябахагүйл, адуу малайнгаа олые аялга дуундаа дуулахагүйл. Үндэр улаан бэриеэ үтэлхэ сагтаа зарахагүйл, һайхан хүүгэн ашые һалга гартаа барихагүйл. Хамта наадаһан нүхэдынь хараха бүридөө уйлаха, хүбүүгээ огто мартахагүйл, хурсагтаа дотороо шаналха. Мүнөө дахяад уйлахагүйл, мүнөө уйлаха саг бэшэ, ганса һайхан хүбүүгээ гашуудалай нёлбоһоор үдэшөөгүй. Хүбүүндээ хадагалһан тоһоёо холын фронтдо эльгээхэб, хамта дайнда ябаһан хани нүхэдынь садуужа. Эрхэ хүбүүнэйнгээ хубсаһые эжэл нүхэдтэнь эльгээхэб, хүбүүнэйм олон нүхэдүүд хүйтэй һолхи бууза. Дулаан дэгэлтэй, садхалан дорюун хүбүүдни эхэдэ уйдхар асарааша эзэрхэг алууршадые сохюужа. Булад геройн эхэ гээшэ бусадай хажууда уйлахагүй, хүгшэн эхын нюдэн соо хүбүүнэйм зоригые харуужа гэлэй.